Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны информациатә ҭыжьымҭа «Аоперативтә хҳәаа». Уа шәара ишәҳардыруеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусуреи ареспубликаҟны аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара гәыԥ 1991 шықәса рзы ииз Аҩӡба Адгәыр Занбеи-иԥа иганахьала ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит, изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа идбалара афакт азы. Адгәыр Аҩӡба идырбалеит иҵәахны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Иара ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит Гәдоуҭа ақалақь аџьармыкьа хадаҟны. Атәылауаҩ иаанкылараан идырбалаз амаҭәашьар аҩызаҵәҟьа идкыланы дыҟан, уи азын макьаназы административтә хьырхәрас 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩуп. Рашәарамза 15 рзы ахәылбыҽха Маҷара ақыҭан Кольцеваиа амҩаҟны Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иааныркылеит иара убри ақыҭан инхоз 1976 шықәса рзы ииз Мебониа Ромаз Геннади-иԥа зыԥсҟы икыз автомашьына Honda. Автомашьына аимдараан амилициа аусзуҩцәа илыргеит аӡшьар зҭаз амедицинатә гәыр. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра акриминалисттә центр аҟны аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, илгаз агәыр иҭан арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Атәылауаҩ Мебониа амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ацәикит, иара ареспублика административтә кодекс 45-тәи ахәҭаҷ ахьеилаигаз азы хьырхәрас 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩын. Ацәгьаура аилазаашьа азгәаҭаны, Ромаз Мебониа иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, уи анаҩстәи иахьырхәышьа азҵаара ӡбахоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аиҟәша аус ҷыдақәа мҩаԥыргоит Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злырхуа аҵиаақәа раарыхратә ҭыԥқәа рыԥшааразы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥш аасҭа усбарҭа аусзуҩцәа Лада Ешыра имҩаԥыргоз аусмҩаԥгатәқәа раан даанкыланы аамҭалатәи ауаҩы иҭакырҭахь днаган 1974 шықәса рзы ииз Иурченко Виктор Виктор-иԥа, уи арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана идкыланы дыҟан. Анаҩс атәылауаҩ Иурченко иганахьала изыцҵаз аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан ишьақәыргылан иара Аҟәа араион аҟны уаҩ дызхым ақьаԥҭақәа хԥа рҟны ишааирыхуаз арҩашьыга злырхуа аҵиаақәа. Лада Ешыра иҟоу анефтебаза ахыбра 50 метра инацәыхарамкәа амшын ахықәан иҟоу актәи аҵакырадгьыл агәаҭараан, ихыбгалахьоу ахыбра аҩбатәи аихагылаҟны амилициа аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит аиҭаҳара иазырхиаз аҵиаақәа аныцәи аблахкыга ршьапқәа. Зыӡбахә ҳәоу аҭыԥ 1000 метра инацәыхараны Иурченко еиҭаҳаны иман аныцә. Ахԥатәи ахкаараҟны Лада Ешыра аишьцәа Изоубаиаа рыхьӡ зху амҩаҟны игылоу аҩнеихагыла азааигәара иара убасгьы илган аныцә ашьапқәеи аблахкыга аиҭаҳатәи. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит иҭҵааз аҵиаақәа арҩашьыгатә компонент шрылоу. Иурченко иганахьала иаарласны ашьаус хацыркхоит, иара убасгьы апроцессуалтә ӡбамҭақәа рыдыркылараны иҟоуп. Уажәазы иаанкылоу ареспублика административтә зинеилагарақәа рзы азакәан 45-тәи ахәҭаҷ ахьеилаигаз азы хьырхәрас 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу ацәгьаура аҩыза азы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара мҩаԥнагоит. Убас рашәарамза 16 ахәылбыҽха Гагра араион Лӡаа ақыҭан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргаз аоперативтә усқәа раан инхарҭа ҭыԥ аҟны даанкылан 1972 шықәса рзы ииз Басонов Џьумбер Константин-иԥа. Атәылауаҩ иҵакырадгьыл аҟны иаарыхуан Аԥсны иахьаҵанакуа заарыхра азин ыҟам аҵиаа аныцә. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны, иаанкылаз иҟны илгаз 45 шьапы аныцә арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана злырхуа ауп. Иара убасгьы амилициа аусзуҩцәа илыргеит заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа реиҭаҳатәқәа, урҭ макьаназ арҩашьыга алоухыртә ирзымҳацызт. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Басонов иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 228-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, заарыхра азин ыҟам аҵиаақәа рааӡара, насгьы аныцә ахқәеи аблахкыгеи рыларҵара раарыхразы. Уажәазы иаанкыло ихьырхәрышьа азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар злырхуа аҵиаақәа хыԥхьаӡара рацәала раарыхра идыԥхьаӡалоит Аҟәа инхоз 1984 шықәса рзы ииз Молаш Денис Игор-иԥа. Аҵиаа аныцә арҩашьыгатә компонент злоу, арҩашьыгатә маҭәашьар злыҵуа Молаш иаарыхуан Гочуа ихьӡ зху амҩаҟны иҟоу инхарҭа ҭыԥ адгьылҵакыраҟны. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа. Атәылауаҩ Молаш даанкылоуп, макьаназы ареспублика административтә зинеилагарақәа рзы 45-тәи ахәҭаҷ ахьеилаигаз азы 15 мш иқәҵаны дырбаандаҩуп. Иара иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 228-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркуа ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Рашәарамза 17 рзы имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан Гәдоуҭа ақалақь аҟны инхо ауаҩы идбалан ахымцабџьари арҩашьыга злоу аҵиаақәеи. Атапанча Глок 19, 9-тәи миллиметр иаҵанакуа акалибр змоу, 16 патрона зҭаз ахыҭреи, иара убасгьы аџьаԥҳаны зцыз даҽа тапанчаки аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала зтехникатә ҭагылазаашьа бзиоу ахҭырҟьаразы еибаго Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә усзуҩцәеи зқьи жәшәи хынҩажәи жәаа шықәса рзы ииз Чамагәа Беслан Заур-иԥа инхарҭа аҭыԥ аҟны илыргеит. Иара убасгьы атәылауаҩ Чамагәа иҵакыра адгьыл аҟны иԥшаан аҵиаа аблахкыга ашьапқәа арҩашьыгатә маҭәашьар злыҵуа. Чамагәа иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи, 217-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацыркуп. Гәылрыԥшь араион аҟны инхо атәылауаҩ арҩашьыгатә маҭәашьар злоу аҵиаақәа ршьапқәеи аџьаԥҳани идырбалеит. Актәи Уарча ақыҭан, Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, Дранда аҳабла амилициа аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан инхарҭа аҭыԥ аҟны даанкыланы аамҭалатәи ауаҩы иҭакырҭахь днаган 1981 шықәса рзы ииз Аҩӡба Адгәыр Николаи-иԥа. Атәылауаҩ инхарҭа аҵакыра адгьыл аимдараан иԥшаан заарыхра азин ыҟам арҩашьыгатә маҭәашьар злыҵуа Лада Краснодартәи аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Иара убасгьы амилициа аусзуҩцәа илыргеит адкыларазы иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана згәылаԥсаз аилаҳәарақәа. Анаҩс изыцҵаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаанкылаз иҩны иԥшаан асистема Калашников иаҵанакуа 7,62-тәи миллиметр змоу автомати ахҭрақәа ҩбеи абанка зҭаԥсаз 5,45-тәи миллиметр змоу апатронақәеи. Адгәыр Аҩӡба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа, 228-тәи ахәҭаҷи, аҩбатәи ахәҭа, 223-тәи ахәҭаҷи, актәи ахәҭа, 217-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацыркуп, хықәкыла иуҳәозар, изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани амазаареи, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злыҵуа аҵиаақәа раарыхреи, хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьарқәа иҵәахны рымазаареи рзы. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Хыхь зыӡбахә ҳәаз аиҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит 1977 шықәса рзы ииз Калинџьан Авидис Ашот-иԥа иганахьала. Иара даанкылан рашәарамза 12 рзы ахәылбыҽхак Ацакыҭа ақыҭан Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Дранда аҳабла амилициа аҟәшеи русзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Атәылауаҩ Калинџьан инхарҭа аҭыԥ аимдараан, ашьҭаларҭа уадаҟны иԥшааны илыргеит акалибр 7,62 иаҵанакуа акарабин СКС жә-патронак зцыз. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны имҩаԥгаз аҭҵаара инақәыршәаны илгаз абџьари аџьаԥҳани ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Авидис Калинџьан даанкылоуп, аусеилыргара мҩаԥысуеит. Хыхь зыӡбахә ҳәо атәылауаа аара ирыду, изыхәҭоу аӡбарҭақәа шьақәдыргылоит. Аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Иаҳхысыз амчыбжь азы амҩаҟны ашәарҭадара аԥҵареи амҩатранспорттә ԥҟарақәа реилагара аарԥшреи ирызырхаз ареид-профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҳәынҭавтоинспекциа аппарат хадеи ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәа Аԥсны амҩаду хадеи, убасгьы ақалақьқәеи араионқәеи рымҩақәа рҟны 1218 административтә ԥкаанҵа шьақәдыргылеит амҩатә ԥҟарақәа реилагара ахырхарҭала. 50-ҩык амашьына рныҟәцаҩцәа арыжәтә џьбара ыжәны амашьына аԥсҟы ахьыркыз азы иахьырхәын. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкылареи, насгьы амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ацәыкреи рзы иахьырхәуп 11-ҩык атәылауаа. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.